Rosamond Gérard venguèt a Agen en 1924 e compausèt un sonet a Jansemin, perque admirava fòrça nòstre poèta agenés. En mai d'aquò, en 1928, escriguèt una pèça de teatre, Les Papillotes, una pèça en un acte, ont se tracha precisament de Jansemin, e Jansemin es un personatge màger. Aquela pèça foguèt jogada pas qu'un còp al teatre plan conegut Odéon a París. Per de rasons que coneissèm pas, Rosamond Gérard voliá pas tròp far de publicitat e convidar la pressa. Aquela pèça foguèt jogada ambe succès, un succès enòrme, mai malurosament tombèt dins l'oblid. Son admiracion per Jansemin es l'admiracion d'una poetessa de tria, perque Rosamond Gérard es qualqu'un d'important dins la literatura francesa. L'admiracion d'una poetessa per qualqu'un que considerava coma un grand poèta, Jansemin, Jaume Boé. E donc, avèm lo projècte, ambe lo sosten de la municipalitat d'Agen e de Cambò, de montar la pèça l'an que ven a Agen al Teatre Municipal Ducourneau e aicí a Cambò.